Povo angolano, Ana Ne Kongo, boa noite. E unu kia lumingu, dia 22, e zono kie sabala, tukala ye lukutakanu lwa Ana Ne Kongo. Luzeye vo, konso tsuka ngonda, lukutakanu tukalanga lwau, lwa Ana Ne Kongo. Na tukala ye lukutakanu, muna yo lumbu ilandanga, e mono fwete vwanda, ivanika e nsangu kwa atu. Lumwene vo, e ngonda ya, nga iluta, ka tukele video ko. E kuma mambu nga tuvwandila, ka tumanisi mo ko. Ntangu ka ikele diaka ifwana ko. E kuma, 3 horas kaka tukalanga zau ze mvwandilu, ze moko. I dina vo ntangu na ifwana, kikele diaka ye ntangu ye vanga e yuma, ye vanga video ko. I dina vo, mbwene vo, yayi ngonda, i mvula i mu fuka, mu tsuka mvula tuninao. Atu akwiza, tukala mpe ntangu ye mokena, lumwene kala video ivaikidi kala, tubaka mpe ntangu die sie ngindu va kimosi kuma konso tsuka ngonda, lukutakanu lwa tukalanga lwa modi festa. Tuvanika e nsangu kwa kanda ya ukulu, ki mambu nga tuvwandila, ki mambu nga tukubika, ki mambu nga tuvanga, muna yayi mvula tutwa manisa. Kansi, ka tubakidi ntangu ko die kubika lumbu ye festa kuma ka tubakidi sala ko. I dina vo nzolele kamba kwa Ana Ne Kongo, mu kuna nwani tuninanga, yayi festa tukalanga yau ye fuka, ye tsuka mvula, se tukala yau muna ngonda tugatika. Na tubaka sala muna ngonda tugatika. Vo ka tubakidi sala ko, en tout cas, muna yo ngonda ye zole ka yendi luta ko. Tufwete vanga yo fête mpasi vo tutele atu mambu maukulu tuvenge muna yayi mvula ilutidi, yayi mvula tutwa manisa, yayi mvula. I ntinu tudiatisilanga e mambu. I dina vo, mbwene e ye vanga video, ye vanika mpe nkotelo ye mvula ye mbote kwa kanda diaukulu di Ne Kongo, mwaukulu dinanga muna nza. E watu akele kutusonekena. E watu akele kumbokela vo ena kukambi ngindu zau. E kanda diaukulu di Ne Kongo dikele kwiza koko, kuna lukutakanu. E watu kakele kwiza ko. E watu mpe atwa kwakamba e ngindu ze vo kuna diodio kula kalwendi ko. Kansi eto, diambu ditwa vwandila, diambu die nzola. Zola, ye nzola. Twenda zodi ampangi zeto, twenda songi mpe e nzola kwa kanda. E kuma momo i mambu meninanga e mfunu e mu kanda. E nge muntu na konda e zola. Kwa ngeye, na konda e zola kwa muntu, kuma fwete zola ampangi zaku. E nge muntu na konda e nzola, na konda yo ntima dikala vo di zola mpangi andi, dikotese ku ntima, e nge muntu, bulu, kuna diaka muntu ko. Diodio ye mona vo, ye kamba kanda diaukulu di Ne Kongo. Yayi mvula tumanisa vo ka tuvengi festa, kansi muna mvula ikwiza, muna ngonda itete vo ngonda izole, se tuvanga e festa ye tsuka mvula, mpasi vo tuvwanda, tudila va kimosi, tukamba kanda diaukulu, ki mambu tuvengi yayi mvula, ki mambu tutomese, ki mambu tuvanga yayi mvula tugiatika. Kansi, muna yayi mvula tugiatika, e 2020, manene tuvanga. Nze vo ankaka, se abo babo, e kanda dieto le bunde nkisi, kansi ka nkisi kwandi ko. E kuma nkanda tukele kubika. E wau, e mundele mukwenda kutuvanika kinange sala, fulu tuvwandilanga e mambu. E mundele mukwenda kutuvanika kinange diaka e moko. Akumi ni kutwiengi ndu vo, twiza diaka ye nkunga mieto mi vata. Tukala miau. Diambu difioti nzolele ke lumona vo lulanda. E kuma, kuna Angola, nkunga miamingi tunanga miau. Ka nkunga kaka ko mie mieto mie Ne Kongo, kansi, e kikulu kieto kinene kininanga. Se ngienda kulusonga e yuma tutomese kala muna diambu die Konono. Kansi, lulanda tete e nkunga izole kulutule kwaku. Nkunga ni mpangi eto Bonga. Lulanda, e diadi nkunga, si esila, e mavata mankaka zavo, amona avo awa ze bula e miziki. Enanga e nkunga mbote, kansi eto tuninanga e yatu, ka Konono kaka ko. E ndioyo ka twabula Konono ko, kansi musi vata. E ndioyo Bonga. Lulanda. Tudo com história. Tudo com Angola. Tudo com vivência. E ndioyo mpangi eto diaka e Bonga. Das quais dramáticas. E diadi ka Konono ko. Música nossa. E kikulu kieto, zole songa ko nzavo. Eto, e salu ke nkunga tuzeye mio yeto. Indamu kwanu. Não vão conseguir. Semba! Vocês não vão conseguir. Semba! Não conheço o valor do angolano. Esse aqui é o Kota Bonga. Mwangolano, mwangolé mesmo, puro, de carne e osso. Ai, ué, Gienda já vou ver. Kota Bonga. Lutoma landa. Ngwa Kikonga. E makondo mabwaka makaka muna kasemo, ya kasemo amba. Sidi e ndungu, ngwa Kikonga. Kuna bantu kina kikulu kiana. E makondo mabwaka makele lamba kaka Kikonga. Sidi mwamba ye ndungu. Wakasidi wa kuna kinzu kia ntuma. E kuni mu tiya. Kuna kinzu makondo mabwaka ye mwamba. Ah, Bonga. Etc. Etc., etc. Senão vou chorar. Angola, Angola, Angola no coração, Angola no coração, pá. É triste. Povo angolano, só meti essa canção, não sei se vocês ouviram, porque ele cantou em português. Ele estava a contar o passado. Tangu akele sumbe kikwanga. Ele diz, kakele kangala mu malu okonda kwani sapato. Ele está a contar uma história do tempo dele. Mono ndiaka mbanzi di kaka mo nkento, ngwa Kikongo utuka isoba luvolo ifwa disala. Tanga kele lambe makondo mabwaka, sidi e mwamba i ndungu. Kuna kinzu kituma. E makuku matatu, vidi sikuni. Lubwise mbundu, e konono, yevanga matete. E konono na ivangama. Se luwe nkunga ikulu natina. Ye kaka mo nkento ngwa Kikongo, kele kutulambila vo makondo mabwaka, muna kinzu kituma, sidi mwamba i ndungu. Vana zulu kie makuku matatu. Sidi e kuni mu tsizi tuke ku kiana. Kakele nati ni kungienda. Lubwise mbundu. Kansi se zikala muna dikembe ye yuma i konono. Yeka ilusonga. Lumona vo konono. Mukwenda kuba mwikini nanga. Ekuma. Na ilukamba, lutwabanga bwa. Andele, e kia mena. Mumwene mwe. Vo mukulukamba ngina vo konono. Mukwenda kuba mituni nanga. E yuma. Yeka ilusonga. Deixa ainda. Lutala, lutoma tala kwaku, eh? Veem muito bem. Essa aqui é dikembe. Vou tentar tocar isso. Olha, já fiz tudo. Tomei nesse, já é dikembe. Já fiz tudo, agora é só eletricidade, então nasekake baba. O volume tá muito alto, desculpa. Mas estou a ver, parece que é uma coisa que está a falhar aqui, esse não está muito bem. O modo de nangue, essa aqui são dikembe, já metemos no coiso. Pronto. Esse aqui é apenas um. O outro também vou tentar que está aqui. Deixa ainda experimentar este para vos mostrar. Esse está onde? Na ilukamba vo e konono se divangama, kalukwikila ko. Então, Pronto. Quer dizer, já metemos tudo. Na eletricidade é só me fazer entrar diretamente, aquilo toca, não é? Para vos dizer que não estamos a brincar. E konono mu kwenda kuba mi tuninanga. E diadi diambu kakala diadi kulusonga vo eto ku ntwala tutwa kwenda, ka twavutuki manima ko. E kisansi pe lumwene zo. Viola também está aqui. Olha, se a gente precisar, vamos tocar. Para o momento, pá, chega. Bom, mvutukidi. Vamos continuar agora a nossa conversa, como eu estava a dizer. Yevanika kiambote ko kanda dia ukulu. Ngina kambi vo lukutakanu lolo lwa ngonda lutoma luta, tutoma mokena. Mu kuna lombi tuninanga ko kanda dia ukulu. E mambu tutwa vanga, mambu mafu. Ka tutwa kuna vwandi ko vo tuna vavi kimfumu. Ka tutwa kuna vwandi ko vo tuna vangi nzimbu. Ka tutwa vwanda ko vo twenda tomi. Kansi mu kuna kambi tuninanga e kanda vo, mwa ukulu luninanga, luiza. Ka tutwa lomba ko vo lutuvaniki nzimbu tutoma, kansi tutwa kamba vo tukala va kimosi. Kwendi weko, mambu atwa kukamba vo, e Kimena kutu yani twa vanga e kioki. E mono kitwa vanga maku mono. E mono, mu kuna bambudi ngininange atu e mbundu vo ka tuvilakani kikulu ko. Twena banzi ntindu nga tusasukile yeto. Twena zolani. Tukale ye nzola. Twena songe nzola. Nakala ye, nasonge nzola. Nazola mpangi aku, nasonge nzola, fwete mona vo se tukala va kimosi, mo di mika mia mbwa. Lekila va kimosi, sikamena va kimosi. E diambu na dibwa, fwete mona vo ka tukonda lusadisi ko. Twena zayaziani e mavimpi. Momo i mambu itwa vanga. Kansi ankaka, e kindoki akala kiau kio ku vata, bidi ndati kio ku Putu. Ankaka mu kuna vangi nangi nzimbu muna nkumbu Nzambi. E wayeto ka tutwa vange mambu nzimbu muna nkumbu Nzambi, tutwa sie atu va kimosi. Au ka twamozola ko i kuma atwa banza vo atu wau itwa kwenda itwa tinisi. Kinga nze, e diambu itwa vovele muna diambu di kanda. Tukala va kimosi. I dina vo, atu wenanga muna nsi ze nkaka bakidi ngini vo e kanda dia Ne Kongo kala ni difwa ko. Tufwete vangisa festa enene. Mwa ukulu tuninanga tuiza. E wo atu akuna swami, ava kivaikisa, ava kisunzula vo eto kanda dia fulu tuninanga diau, kanda dia nene. Kimfumu tuvwidi yeto kituka kuna Mbanza Kongo, kuna Kulumbimbi, ye ngudi eto Kimpa Vita. I kimfumu kieto kikele vo, kimfumu kituka ku rei, o kimfumu tukele yandi Nzinga Nkuwu. I dina vo mpenge ya i video, evanika kiambote ko kanda dia ukulu dia Ne Kongo. Twena wizani. Kalwendi landi mambu ma luvunu ko. E watu ava teko muka ine nange kindoki, nange ntima mimbi, atoko lukamba vo e koko kutu kakala e nzola ko, eto nzola tutwa tungi ko. E longi tuvanikanga, vo e longi ivanikanga e mono, nzola ivovilange mono. Kivovila mankaka ko. I dina vo, ampangi zame akele koko, yeka Mfumu Nzambi kalusadisa, kaluvanikidi e kingolo, luiza, kansi kaluvilakani ko, nsuka ngonda, konso ngonda. Lwenda sie 10 libra de contribuição. 10 libra e contribuição. Konso ngonda tuna ye conta bancária, konso muntu, iva kulutwikila conta bancária. E ndiona mwene vo kena e conta bancária ko, kambokila kuna 07404022327. O kansonekena, se ntwikile conta bancária, kavaniki nkumbu ani, kakuma membro, kenda sie 10 libra. Tuzeye vo, ntangu zankaka tukakala ku musalu weninanga, ka diambu, kansi i nkumbu kuna ikota na kisonekesa kunanga membro, vo se kisonekesa, são 30 libra para ser membro e ter cartão de sócio. Para ser membro efetivo, mas a contribuição mensal, 10 libra agora. Na vanike 30 libra nge muntu, membro nanga, membro efetivo. E a tua contribuição mensal, kuna nsuka ngonda, fwete sianga 10 libra. E zo nzimbu, zinzimbu zikusadisa nge. I yoyo 10 kwani vanikanga. Dibwe unu, dibwe mbazi, vo dikala kimbevo, vo dikala mo makanda, e kanda dia ukulu dia Ne Kongo se diza. Se eza kuvaniki moko. Momo i mambu tutwa vanga, kansi ka momo kaka ko. Tunange pe ana atwa kutu pe koko, enda longoke, endinge vata. Enda zaya kwetu tuka eto, kikulu kieto azakio. E mindele pe utwa kutuvanike pwasila ze mambu zenkaka. Ana eto enda koti. Dikala vo diambu dia badi, dikala vo diambu dia punda, dikala vo diambu dia nkaka dilenda vanika luzingu ku ndiona mwana eto, e mindele afwiti kutuziulila e kielo. E konono kututwa vanga, ka mono ko, kansi lambe fwete kutuvanike moko. E fulu kutuvwandilanga, lambe fwete kutuvanika, katufuta nzimbu. Momo i mambu ngakala mama kulukamba. Ku kanda dia ukulu nza imvimba, lumingu lumbote, vo katumokene diaka vo, kotelo imbote muna mvu yampa, i vaikilu pe yembote. Mono mpangi eno Kimena, lutoma sala. Tchau, tchau.